Tukang suling di semengan. Tumben, tumben ngigel di PKB. PKB. Mai, mai ramé né. Bisa gratis né. Coba yén duduk én tikét limang tali, tusing tegak, sambrak makejang. Aduh, né pasti liunan mahasiswa mabalih né. Yén ia nyak mulih, bang sing lulus makejang. Aduh, yén ba nyak kéné ramé to. Keliling Bali titiang ngigel ngayah sing maan cara penonton PKB. Pokokné PKB memang luar biasa, beda dari yang lain. Ah, asané kurang semangat. Burung celepuk makan kedondong, tepuk tangannya dong. Nyak cara miliaran ngenah. Usan melang tekek-tekekin dompétné nyanan nyeluk sengawa. Ni pademené yén pang nyak pakedék pakenyung, nunas pahica, nunas artiné ngidih, pah artiné ngedum, ica artiné kedék. Para ahli mengatakan, yén banyak kedék bisa menambah umur. 1 menit kedék, 1 jam umur bertambah. 1 jam raga kedék, 2 jam umur bertambah. Yén ba terus kedék, buduh. Ujan, ujan, terus kedék. Pasti Ida dané sing nawang, sira né, titiang pelawak pendatang baru, di belantika lawak Bali. Adan titiang I Wayan Open huka-huka. Sekarang sumber air sudah dekat. Kala kéné, titiang niki kari truna sebenarné. Sing ngelah tunangan, saget ada tiang ngayah dini maan jodoh. Kéngkén ja tiang maan kanggo, tiang nak sing memilih. Diastun ia jegég, yang penting sugih. Lah jujur, lah jujur. Nu truna seken tiang nak pregina mara-mara, menyang bukur Ida dané madué acara, ngaturang ayah jawat macaru siap besik, ngeda di karang, ngulapin badan kucit tiang nyak ngigel. Nyak neng sambrang, onyang ubuhan. Kala kéné jani, titiang di Bali raga nyama Bali ba ngenah pakéwuh ngalih gaé. Titiang contoh di gumin tiang di Ubud. Niki dajanan ngaé réstoran, delodan milu ngaé réstoran. Apa ja nyama Bali demen bareng, apa ja nak laés di Bali raga bareng nuut-nuutan. Seken. Wah, jani ada dagang bakso uli Jawa. Laés di Bali, raga milu mendirikan dagang bakso krama Bali. Misi pelangkiran ngaja nganginang kanti masuk angin. Ba seken, abulan pitung dina siep sing ada orta. Ngoyong rombongné. Jani bingung nak Bali apa jemak gaéné. Bin abang céwék uli Jawa laés di Bali. Apakah orang Bali akan mendirikan céwék kafé krama Bali? To jejeh tiang mawinan makané titiang niki selaku duta narkoba Bali bekerja sama dengan Kapolda memberikan penyuluhan-penyuluhan ke masyarakat lewat sekolah-sekolah, memberikan penyuluhan tentang HIV AIDS dan seks. Menyang, menyang bukur sira uning. Ida dané penyakit nak sing tawang. Menyang bukur sira kayun melakukan hubungan. Hubungan kita. Artiné séks, séks. Ampunang, pang ten buru-buru niki, niki keséhatan. Niki keséhatan niki. Élingang, titiang mengimbau kepada masyarakat, tumbasang tas krésék barak niki. Bebed pajenengané. Pang sing kanti bedah. Éh, seken niki, gunakanlah kondom, alat kontrasépsi yang baik. Untuk generasi raga pang nyak séhat nyen makejang. Niki berita ba sanget sing dadi gugu, tiang semengan mamaca surat kabar. Melejit dengan sebuah single yang berjudul Alamat Palsu, artis niki. Penyanyi ini meraup omzet yang sangat luar biasa. Tapi nama ini akan berubah sesuai dengan keadaannya. Kéngkén ja beritané, ngenah bingung kéné. Bin pepet yang maca. Kalau dia masih perawan, namanya Ayu Ting Ting. Kalau dia sudah hamil, namanya Ayu Bunting. Wah. Bin pacet ya. Serét, kalau dia sedang bingung, namanya Ayu Sinting. Né berita ba sing nyandang gugu né. Kala jani ja nyamané Sengeng nengéng, pesuang bajingéng. Inggih, Ida dané sareng sami, tiang nunas mangda trepti malinggih, santukan mangkin Sang Arjuna jagi medal. Wah! Éh, sombong! Arjuna! Wah! Kéné koné Arjunané dadi. Éh! Adéng-adéng, igel waé. Éh, sing siki tau. Untung niki cara cicing majunan plastik, kan. Matur naé tumbén ngigel ka PKB. Muni Ida, Ida dané liunan. Apa alih cai? Iwak péyé, iwak péyé. Wah! Apa kéné ngaji tau? Hah? Apa tau? Iwak péyé, iwak péyé, iwak péyé nasi bungkus. Adi nasi bungkus? Jeneng ci jelék, jeneng ci jelék, cang mara bagus. Sombong san gendingan ci to. Ih, Sang Arjuna to. Bungut cai, nah cang sing nyak kalah. Iwak péyé, iwak péyé, iwak péyé, nasi gulé. Biar cang jelék, biar cang jelék, Open tetep oké. Sing, sing, sing nyak kéto. Sing nyak kén? Iwak péyé, iwak péyé, nasi jagung. Open jelék, Open jelék, cara lutung. Wah, sombong cai. Iwak péyé, iwak péyé, iwak péyé, jukut kélor. Jukut kélor? Jeneng ci jelék, jeneng ci jelék, bungut béngor. Jangan aja ci ngawada. Nah, nah, jangan lah, benci. Apa? Iwak péyé, iwak péyé, iwak péyé, nasi pasil. Adi nasi pasil? Ba pasil dah, mah. Bungut cai. Éh, pasil to. Aja bungut kena sempéngot aja. Kena sempéngot, apa orang ci mara? Éh, kén. Kedis kelepuk, apa? To artiné pang nyak semangat, pantun, burung celepuk makan kedondong, tepuk tangannya dong. Sampunang, sampunang, sampunang. Adi sampunang? Ida dané uluk-uluk nika. Wah, uluk-uluk. Dija ada unduk kedis kelepuk ngamah kedondong tepuk tangan. Wéh, nak pantun, bungut. Até né bungut kedis kelepuk to. Yén ada kedis, cang ngelah pantun. Né. Burung celepuk makan kedondong. Patuh dong. Nah, artiné malén, nah. Oh, nah. Burung celepuk makan kedondong. Apa artinya? Suka. Bungut cai. Suka. Éh, cang nak sesuai dengan fakta. Yén nak ngaé pantun nah maji. Engkén. Apa awalné harus patuh akhirné. Hah? Contoh, burung cendrawasih di Gorontalo. Cendrawasih Gorontalo. Terima kasih gitu loh. Oh, pang misi patuh dong né. Akhirné ajak awalné harus patuh ya. Ngaé, ngaé, oh, cang bisa masih. Kacang mawadah plastik. Kacang wadah plastik. Mangatus sik. Éh, bungut béngor. Nyak. Plastik sik nyak to. Ci bungut cai. Nyak. Memperkenalkan diri. Ci tumbén ngayah, oh, nyén adan ci? Ié, mumpung tumbén cang dini di dalam PKB paras-paros, dinamika di dalam kebersamaan, pang nyak raga paras-paros téma PKB jani. Mén nyén adan ci? Inggih, Ida dané sareng sami. Perkenalkan, adan titiangé Sengéng. Nyén? Sengéng, uli Singapadu jalané benyah latig. Wah. Oh, cai. Nak saja benyah jalan Singapadu. Nah, kayangné bening, kayangné kayang. Sengéng. Sengéng. Nah, Sengeng dapat dibagi menjadi dua suku kata. Sengeng dapat dibagi dua suku kata. Nah, yaitu se dan ngeng. Se dan ngeng. Yan se ajak ngéng gabung. Se dan ngeng gabung. Dadiné Sengéng. Oh, dadiné Sengéng. Kepanjangan dari Sengeng. Kepanjangan Sengeng. Sengeng. Oh, yén panjangan Sengéng. Sengéng. Yang, ah? Kependekané? Ah, pendekané? Sengéng. Oh, gitu. Eh, mén artiné? Monto kenya. Wah. Umur uli Singapadu ngapa kéto ngén adan? Iya, penting cang pemain, petawang cang ida dané berpikir, mih, ganteng karo Ariel Peter Pan, cang. Bungut ci Ariel Peter Pan. Tuh, kok Ariel Peter Pan? Eh, bungut béngor. Mén? Adéng-adéng. Ariel. Ariel. Peter. Peter. Ah. Né bungut ci usak né. Coba tegap. Ariel Peter Pan. Ariel Peter Pan. Oh, ah. Nyén. Ariel Peter Pan. Nah, pokoknya gitu. Pokoknya jani dalam rangka PKB ini semua kesenian harus ditampilkan. Ditampilkan. Ci kesenian apa bisa? Apalagi cara IKIP PGRI ini nyak menampilkan seni arja cara jani nih. Ija ben ngalih. Mé, ah, éngkén cang tletekan ling tuni. Éngkén. Ah. Tletekan cang ling ci tuni kéné, aget ci majujuk majalan. Mén éngkén maksudnya? Yén magaang brak kadéna kuluk ci. Kuluk kadén ci jelék kuluk, eh. Mén éngkén kuluk itu? Iya, di Mahabharata Darmawangsa ke swargan nyén ngiring. Nyén ngiring, eh? Kuluk ngiring. Kuluk. Tawang ci kuluk to tumitisan nyén to? Nyén tumitisan? Kuluk to sing nyadelen titisan Sang Hyang Scooby-Doo. Wéh, Scooby-Doo film kartun tau. Nah, pokokné gitu, pokokné jani cang kang ngaturang ayah. Nah, igel apa sih, Sang? Cang kang ngigel, penabuh bersiap. Nah, di Singapadu juara satu barong tawang ci nyén? Nyén, nyén? Juara satu barong, cang. Juara dua, cang. Juara telu bén, cang. Adi onya ci man. Di dia aja lombar. Ah, lu menyem. Deng, deng, deng. Barong, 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 ayo barong. Jual barong. Tepuk tangan buat Sengeng. Eh, tepuk tangan. Nih, nih, sing apa? Baju ke baru-baru. Tinggal. Adi kocak nak sebarang. Eh, bisi kan kita barong. Woi! Aduh, Ngéng. Lu. Aduh. Ngéng, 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 Ngéng. Aduh, kerauhan Sengéng. Tan kayun manira. Wah. Sira niki, sira? Tan Betara lah. Oh, Betara. Aduh, sugra titiang, Ratu Betara, sugra titiang. Sapunapi niki, sampun ja duka. Tan kayun manira. Sapunapi titiang damuh belog. Néné batis manira. Aduh, sugra titiang. Dokon manira nyijak tai blék. Énggal dé. Napi kayun, napi kayun. Atur ngatur ngapa pantes nyata. Nggih. Napi seneng undang-undang Ratu Betara sapi? Nah, tak nang saté kambing. Wah. Wis malam ampun tutup. Énggal. Énggal bedak Betara. Yén sap ke kerauh. Sorry, nak mara-mara kerauh. Aduh, damuh apa, apa damuh main ni? Niki canang, Ratu Betara. Aduh, Betara tidak makan canang. Nana sing kéngkén aturang benjak nak kalado meeting manira. Terus ibu. Énggal diatur. Terus sing idup. Énggal. Né, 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 Betara, apa korék? Né mara Betara lengkap. Né manira sing nemen nuyung-nuyung damuh. Betara polos. Niki usak sing nggak idup. Masa usak? Iya, iya. Kén? Sing nggak idup. Nah, né jenik sing nyane né gedé. Héran, dija bolèh numas korék di suargan. Damuh sing nawang. Nggih. Di suargan ada Indomaret. Wah, sombong. Aturang, aturang ingal. Ah, batu né gedé nuang korék. Aja damuh belog. Wis sugra titiang kedamot. Tegak. Tinggal Betara jani. Eh, kan nyak? Adi nyak. Iya, Betara gitu loh. Oh, harus Betara gitu. Iya, Betara. Tiang nak ngomong. Nak Betara polos. Ih, ada Betara aja lupa deh. Betara tugas kerauh. Énggal ngamel Betara né. Iya, tenang, tenang, aku ada. Oh, Pakulun, Paduka, Kulun Bangkong anu kéto. Ci sing apal né? Aduh, Betara, aduh, ampunang suwé-suwé kerauhan, aduh, Betara. Adi sing nadi mat-mat? Yang seduk né. Oh, dong ci seduk. Nggih. Ik Betara dak seduk. Pang tawang damuh gén nah. Mara ada BEM IKIP. Ke belakang ngaba nasi kotak. Jang kéto gén nah. Sing tanya nah Betara. Nah, hati dia sing nagih nak banyak bungkus lah. Atur, atur. Oh, Pakulun, Paduka, Adem Sari, Mukti Sari. Ada ci panas dalam, Betara. Eh, luar, luar, luar. Sebut apa? Tuhan sudah kembali. Ija nika. Percaya ci? Percaya san. Ih, ci nak uluk-uluk, Ci. Wah. Eh, bungut béngor, Ci. Sing to, Ci, pedih napan? Engkén. Cang sengaja menampilkan kéné di Art Center dalam PKB ini banyak kéngkén. Pang engkén. Banyak masyarakat Bali ngidang melék. Artiné nawang apa yang terjadi di depannya. Pasti yang ulah-ulah percaya cara ci é. Hah? Mapan liu jani di masyarakat di pura nak ngaé sénsasi berlebihan tawang ci é. Oh gitu. Ah. Pengalaman cang tawang ci é. Eh, engkén. Apa mawinan iraga jani ada dini tawang ci? Karena apa ning lanang kompak cara jani? Hah? Karena rasa masyarakat dan mahasiswa IKIP PGRI dan para dosen yang bermodalkan dengan jitu. Bermodalkan metode yang jitu. Oh. Jitu. JITU. J. J jujur. I. Inovatif. T. Tekun. U. Ulet. Dengan jujur, inovatif, tekun dan ulet niscaya. Niscaya. IKIP akan mampu maju lebih baik lagi. Semuanya akan lebih bahagia lagi ke depan dan akan lebih sukses lagi. Tawang ci, pang ci nawang, apa karena keunggulan IKIP? Wéh, luar biasa. Apa keunggulannya? Juara. Eh, apa ada itu cang sap? Cang inget waktuné cang wakil IKIP é? Apa to? Jegég bagus. Cang wakil IKIP jegég bagus ke Jakarta, sing maan juara. Ija ja jenang ci cara. Sing dis, cang bas ganteng. Bungut ci é. Apa keunggulanné? Keunggulanné? Ada paduan suara. Paduan suara. Nah, sudah terkenal pokoknya anak nawang. Usan mantri itu né bening. Wah, ada gitu. Engkén. Wah. Engkén to. Ini mah janger, ini janger. Ah. Di TV aja. Oh, iya, iya. Ah. Itu lebih bagus lagi, tuh, ha? Jani iraga ngayah dini dadi memarekan. Nah, ih, saja mapan ini ada kan karya. Ngiring Sang Prabu Jayendra. Nah. Itu satuané. Tak sap jaga satua wak sing dén muruk. Jani mapan karyané. Bener. Ba majalan? Ba majalan, pang siaga raga ngayah. Ini. Nah. Dadi tukang sapuh. Lan siaga-siaga ngayah. Nah, sambil tangkiling itu masih. Adi cicingé ramé, Ngéng. Nyén mirib, mirib. Wih, mirib dané tedun né ramé sajan. Eh? Wis waro. Dik, yang begitu main, main, dadam, dadam. Dadam, dadam.